السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ишбире, динна уцбе, дурсис биккайтала Аллагь, се бихунни вягӀиз гӀебиркуси секӀал мергва зулмадан, сунез, селлайсалра бархли сунез гӀебиркуси секӀал зулмадан секӀал буцлила чеасаби. Ихил чела Ивракли, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, ихил чел дурсинте ца чумал гъайвал дурсри ишбири, иншаллагь. Ивракла асхӀяби хъуси СягӀид ибну Зайд бикӀуси, радияллаху гӀанху, Аллагьли тиз алжинар хӀялбусив сунес дунъяли левхъалли, их алжинар ил кайтӀалин кацӀал сайри. Ил Ивракла эмчиби замандичиб хъалли, итил ца унрализи хьунул тапхӀи, леррикӀули узцӀила вяси гӀурбаркьяндиркьуси. Изни их хуласи банахъдихра балхуни ит вавахъ варгъес викнилизи, из андриямсар халифа шу, бусурмантала исбали шу, дила мер бубуцибси бетихӀебли. Ит сайри хъусици, итил баркьай балка кьабулкибиркьуси. Цармусна левалли суней балкни хъарбиркьуси, итил баркьай балка кьабулкибиркьни ванна. Ит пачашу аннеем кървакӀ урхӀевси ит. Се бихъули, их хьунул тапхӀи рикӀули саби зи, ца гӀяли хила мери бубуцибли. Илани бикалли цур сари кӀуси, изна изини ит хъалли. Бурсир саби, СягӀид ибну Зайд бикӀули, дам Ивракла гъайбакьирдабли бикӀули, чейхъуни ца чӀин мери булла из дунъяли ва из гӀядиркуси буцибли, вегӀрал ванза цадта секӀал Кьиямала дерхъ гьавли кайхъутилара. СегӀнил худаевли бикӀу, дам их гъайбакьирли тиларил секӀал буцес. ГьатӀализир балкабаркьибикӀур, я дурхъасила, ихсин каллукунни хӀуни, сукъунра карар, багьала карар кайхабина. Итил балка кьабулкабаркьибли, сукъунра карихъули, каричи бахъули ревчи бикӀурци. Иханзиб ихиб Ивракли урсай, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, нишалар бихӀус багар бихӀуцун, ну кашак хӀяличили. Я вегӀла бегӀ дазу улгъунхъули, яра ит саккалчивси хъалан улгъунхъули, чӀим се бихӀузиби, ца чӀимла биахъал медерла хана тиркули бина. ИлкьяйхӀи чӀим бихъуннира Ивракли бурсивли саби, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, ит вегӀлис дунъя цадтахӀебирахъули вегӀличи кибирхьни. Их чи кибирхьниливли мурад се сабай? ИтхӀед итис хуласи гӀязаб бирхьни саби. ГӀялис чӀим саби, метр саби, или камсали ца халкь биркьул багьандан. Их Аллагьла гьирав, иханне хуласи дихра, их хатӀен гӀур ширхалра къаттадин нуцбе, один их Аллагьлар вегӀла уркабал бигьасцам ца кьилбана. ИтхӀел Аллагьчив кирхахъули тивакӀаттали, гӀялхунни Аллагьчив карху, гӀял тавбар дарра бедлугти бана гьалли гӀяркьаттали. А гьилкӀал хӀяб, гьилкӀал къуруш леббихъун гӀяцци, мергула кисик леббихъуни, я гъамши адамтала, я цараунси адамла, я гьилкӀал бархьибси зулму, уркав, Аллагьлар гьалар уркав цараунси адам леббихъуни, ил дяхӀли къиянсу. Селикварал Аллагьли тавба ит адамла чеддес дагьал кьалбиркьур. Ит валкайкахъантали кварли, Аллагьла чевирхъни бяркъурли дурсибсни зигалси бехӀбина. Ихан хӀела духкалра, динна уцби, ца кьила мяхӀкамдихьбиркьа, их Кьуръанни ца диурахъли, «ولا تأكلوا أموال الناس بالباطل», дявли мяхӀкамдихьбаркьахъес дурсивсни саби. ХӀушрикӀур, хӀушиб гӀядиркуси методрилра, хӀушиб гӀядиркусли макрур даргавли, хӀушиб гӀядиркуси пурмулевли, адамтала массанал мудукатта хӀуша. Ихти нухкал халкь адам гӀебчӀуб кьалли, севан чеббирхахъули дебакӀайти адамтира хӀякь леббихъуни лутуккадеби, севан дирхъули ит вархьиб цархӀил бикӀули. Амма изала гьанра гьаннила нуха сахъ кадихъули гӀягӀнисатахъти сикали. СенкӀун ит гъайибли багьандан гӀядулхъунсинер, далхъунсинер, вегӀ далхъуркули вегӀла дарбайти сикал. ИхӀел ца кьила, ихти адамтала хӀякьлацала дявли сахъ ихир чебиркур. ГьатӀен даргали, Ивракли шу, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, адамти бачӀахъа итил решение биркьурсиб, четти чебикайси икалли. Ил къаллирвалли, узи, их четти чебикайси, гьанна чула дин макани ца чалхӀбичибли, ца далилти дурсис балхунси ирху, имцӀал пасихӀси. Италис гӀядиркайра валикти дурсрикайби сунес кабаркьес ирхуси ирхуна, дурикӀурси Иврак, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, хӀушугъунила адимсида. Дамших загьирли бакӀай сикӀал хӀясаблиса дара хӀукму виркьула. Рахли укӀур хӀушил гӀядиркус ил хӀукмула четти бакӀанни балли, хӀушаб бахӀи ит бакӀай жагьаннабла бутӀани хӀуша. ХӀушил итди, гӀяв шаригӀятла хӀукмули ца бакӀиб, амма гӀял битцил хабарти дурсни багьандан, италли сунела бекьруми чиз гӀябахъни багьандан, гӀятбичиб сабцицигла. Ил кьалар вахъхӀула марбуту гӀят, талихӀ ваалси дебли гьаммабирчи тӀатизир. Ил кьаларикӀур, жагьаннабла кисек сабикӀур гӀят ит кайра, гӀялатти макрулизир. Жагьаннабла кисек сес, жагьаннабли даимда камбал гӀязабуси ил кьалар валли, гехӀерил бутӀи кьушмешуки бишибли, бекӀла мяхӀрала курс. Итди нухкал ватурдиркьусмази галатквар итди. Ихтини шибаргӀяхъес багьандан, приблизительно ханни дурсибли сахти, амма нухка дявли сахти. Их вегӀрал ванза, их буцадтал вегӀрал ванза хъябла гьар къуйкӀули багьандан. Ихед их гӀязабла хуласи дииб. Нухкал ихти ватурдиркьес гӀядирхъули, аргӀяхъес багьандан дурсибси риваят ихти, саллаллаху гӀялайхи ва саллям. Илан хӀял дин нуцлизан мицӀирли арра гӀяхӀли лебкъалли, вегӀли бархьариси хӀякь леббихъуни царил адамтала буцибси хьун хӀеббихъуни, буцибси унрала мергу хӀеббихъуни. Итди балкабикаб, итди чибкабирхахъули, яр ит баткахънили лебкъур ихти дурус хӀебиркусири. Дам чевирхъули викӀули, я Аллагь, чевирхъу викӀули багьандан, ихӀед далгӀядиркуснизи касилихътина, ихъти массанатцинда, вачуртатцинда, мигунатцинда бяркъила дирхъуснизи касилна, изер арал гӀяхӀли дарли, иншаллагь, ихътизи каллия гӀябкадиргара. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.